Kâo bi mni lač jăk kơ găp ênuê djuê pul hlăm ƀuôn sang leh anăn wăt ƀuôn jĕ kbưi msĕ mơh. Diih kah đa mbha ƀiă lui leh bruă pưk hma êa djuh diih. Leh anăn hriê mkiêt mmông kkuh kŭm hgŭm hrăm hlăm klei čiăng ênuh duh mgei. Ba wĭt hĕ asei atâo yang awa ñu ama Y-Čel. Tinei kâo čiăng êleh hĕ ƀiă kơ ñu. Anăn djuê ñu lĕ Y-Sen Êban, ama dih anei ñu jing ama Y-Čel, găp djuê tĭng kmŭ krah iêu lĕ ama Y-Ču. Aê dih anei jing aê Y-Môi. Mdih mruê knuê ktluôn klei hdĭp ñu hŏng ƀuôn sang ăt mâo klei jăk mơh, leh anăn kăn tuôm mâo boh dua mta tlâo hŏng bưng baih raih tô ƀuôn sang rei. Ñu amâo thâo blŭ êniăng wa ênai ŭn ôh. Ƀiădah ăt ñu khăp kơ mô̆ anak. Ñu kăn tuôm čăm biêng thiêng knua mô̆ anak rei. Tơdah tlam ñu ăl, aguah ñu ram. Ñu jing sa čô mnuih kơ bruă. Wăt tơdah ñu mâo klei ruă hlăm asei mlei, ñu amâo dưi dôk mdei ôh. Leh anăn ñu ăt gĭr nao kơ bruă. Mô̆ anak ñu pô ăt digơ̆ ghă mơh amâo brei mă bruă ôh, kyuadah čiăng kơ hlao suaih ñu. Ƀiădah sĭt ñu dưi ƀơ ƀiă anăn ñu amâo dưi dôk hnŭk ôh. Kyuadah ñu dê ñu amâo mâo hơĭt ôh tơdah amâo mă bruă. Mâo lu blư̆ mô̆ anak ñu ăt ba sang êa drao gŭn mdrao mgŭn. Ƀiădah ñu hlao mă êjai leh anăn klei ruă ñu ăt lŏ wĭt. Ñu thâo khăp kơ phung amuôn adei leh anăn ñu krah jêñ nao čuă amuôn adei mơh. Tơdah ñu wĭt hĕ hŏng atâo yang leh, kâo ênguôt kơ ñu mâo mơh, pap kơ mô̆ anak ñu mâo mơh, leh anăn kâo ăt hdơr pap mơh kơ anak êkei kâo jing amuôn adei ñu. Kyuadah êlâo kơ anăn anak êkei kâo tal dua anăn tuôm lač hŏng amĭ ñu: "Nao sang awa amĭ ah." Ăt mâo dua tlâo blư̆ leh mơh anak kâo lač: "Ơ amĭ, nao sang awa." Ƀiădah ka lŏ mâo nao ôh, leh anăn tơl sa tlam awa ñu dê êjai dôk êbat, snăn ñu hlŏng ô̆ hĕ êrah. Anei mtam yơh jing hĕ hruê knhal tuč, mô̆ anak ñu leh anăn adei đeh ñu nao bi ba hĕ ñu sang êa drao mbĭt hŏng phung reh tô ñu msĕ mơh. Leh anăn mâo hmei gơ̆ jing phung ung rông ñu. Êgao dŭm hruê đuč ñu dôk hlăm sang êa drao. Leh anăn ñu hlŏng wĭt hĕ hŏng atâo yang yơh. Hlăk mrâo 49 thŭn. Ƀô̆ ka tơl khua, mta ka tơl mmăt, hăt drao ka tơl nao kơ iêu ôh. Ƀiădah si lŏ mngă ơ găp djuê, djŏ wir ñu leh. Anei kâo knŏng hmăng hmưi kơ mô̆ ñu dưi suaih asei mlei. Leh anăn anak neh ñu ăt suaih asei mlei msĕ mơh. Čiăng kơ digơ̆ dưi dôk kjăp hlăm klei đăo đuč yơh. Kyuadah hlăm klei đăo yơh drei dưi mâo klei čang hmăng tơdah truh kơ klei djiê msĕ snei. Diih leh anăn kâo jih jang drei knŏng hlăm klei đăo đuč yơh jing sa klei čang hmăng. Bi klei dôk ênguôt, dôk uêñ, leh anăn dôk hnĭng lĕ, kyuadah drei đăo kơ Aê Diê, ƀiădah jih jang drei awăt sơăi. Snăn ya klei drei čang hmăng, knŏng klei pap Aê Diê yơh, tơdah lač klei năng, drei amâo mâo năng ôh găp djuê ah. Jih diih leh anăn kâo pô ăt msĕ. Kyuanăn đăm dlăng ôh klei kâo gơ̆ blŭ anei jing hĕ klei mtô kơ diih, ƀiădah răk klei sĭt nik kơ jih jang drei mbĭt găp djuê hŏ. Bi tinei kâo lŏ bi mni sa blư̆ dơ̆ng kơ jih jang drei. Brei drei ăt mâo klei thâo bi khăp, bi dlăng ba nanao msĕ snei ơ găp djuê. Bi tinei, kâo knŏng thâo lač, kpưi lar hŏng ayang awa ñu wĭt leh hŏng atâo yang.